ລາວແນມຂຶ້ນໄປພີ່ນ້ອງ, ແນມຂຶ້ນໄປແລ້ວເຫັນຟ້າເຫຼື້ອມມາບ, ຈັງຫວະທີ່ວ່າຟ້າເຫຼື້ອມມາບ ເຫັນກອດມ່ວງຢູ່, ງວກມາເຫັນທາງຂ້າງຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ, ເຫຼືອກຕາຈັ່ງຊີ້, ຕາແດງແດງພີ່ນ້ອງ. ລາວເຫື່ອແຕ່ເຫັນແລ້ວລາວກໍຊິແລ່ນ, ແຕ່ປາກົດແລ່ນຄືວ່າມີແນວສະກົດລາວໄວ້, ແບບວ່າມັນຊິຍ່າງບໍ່ອອກນະພີ່ນ້ອງ, ຊິແລ່ນກໍແລ່ນບໍ່ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນຄວາມຮູ້ສຶກແບບນັ້ນ, ແບບວ່າເຮົາຕົກໃຈແຮງນະ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ພົບກັບບ່າວລອນເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວລອນມີເລື່ອງຊິມາເວົ້າສູ່ທ່ານຜູ້ຊົມຟັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະບ່າວລອນບໍ່ເຄີຍເວົ້າເລື່ອງນີ້ຈັກເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຖືວ່າເປັນຄລິບແລກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ບ່າວລອນໄດ້ມາເວົ້າເນາະ ກ່ຽວກັບເລື່ອງນີ້ເນາະ. ຊຶ່ງບ່າວລອນຈະເວົ້າເລື່ອງຫຼອນໆເນາະ, ເລື່ອງຫຼອນໆ ເລື່ອງກ່ຽວກັບຜີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າ ຜູ້ຄົນຊິເຊື່ອຫຼືບໍ່ເຊື່ອກໍແລ້ວແຕ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ວ່າຜີນີ້ມີອີ່ຫຼີບໍ່ ຫຼືບໍ່ມີ, ບ່າວລອນກໍບໍ່ຂໍຕອບເນາະ. ແຕ່ວ່າຂໍເລົ່າປະສົບການທີ່ວ່າເຈີມາກັບຕົວເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືເລື່ອງຂອງເລື່ອງ ກະຄືຍ້ອນໄປດົນນານມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນ ບ່າວລອນຕັ້ງແຕ່ເປັນເດັກນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ແຕ່ວ່າກໍຮູ້ຈັກຄວາມຫຼາຍເຕີບເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ຮູ້ຈັກຄວາມຫຼາຍເຕີບ. ພໍຈຳໄດ້ພີ່ນ້ອງ, ຕັ້ງແຕ່ບ່າວລອນນ້ອຍໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ປະມານ 5-6 ປີພີ່ນ້ອງ, ແຕ່ວ່າຈຳຄວາມໄດ້. ບ່າວລອນຄິດເຫັນອະດີດເນາະ ແຕ່ກ່ອນ ສະໄໝແຕ່ຄາວເປັນເດັກນ້ອຍເນາະ, ເພາະວ່າຄອບຄົວກະເກີດຢູ່ບ້ານລອນພີ່ນ້ອງ, ເກີດຢູ່ບ້ານລອນ ບ້ານເກາະ. ຖ້າພີ່ນ້ອງເຄີຍໄປເມືອງໂຂງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ເຄີຍໄປເມືອງໂຂງກໍອາດຊິເຫັນ ອາດຊິເຂົ້າໃຈ ກ່ຽວກັບວິຖີຊີວິດເນາະ ຂອງຊາວເມືອງໂຂງເນາະ. ຊຶ່ງບ່າວລອນກະບໍ່ໄດ້ຢູ່ດິນຕໍ່ແຜ່ນນະພີ່ນ້ອງເດີ, ຢູ່ເກາະຢູ່ລອນພີ່ນ້ອງ, ຊີວິດຕິດພັນກັບໄຮ່ກັບນາ ກັບຮົ້ວກັບສວນພີ່ນ້ອງ, ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ອອກໄປໃສ. ເວົ້າແລ້ວຄືຊິໄຫ້, ບໍ່ວ່າຊິເວົ້າເລື່ອງຫຼອນໆພີ່ນ້ອງ, ແຕ່ວ່າຄວາມຮູ້ສຶກຄືຊິໄຫ້. ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ເພາະວ່າຊ່ວງບ່າວລອນແຕ່ນ້ອຍຫັ້ນນະ ກໍຊິມາເວົ້າເຖິງຈຸດນີ້ຫັ້ນນະ ກໍຮູ້ສຶກຄືຕື້ນຕັນໃຈ ຄືຊິໄຫ້ນະ, ມັນເປັນແໜ້ນໆຢູ່ຄໍນະພີ່ນ້ອງ. ເຄີຍເປັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເພາະວ່າຄິດເຫັນແມ່ໃຫຍ່ໂກະນະ ທີ່ວ່າລາວເສຍຊີວິດແລ້ວເນາະ, ລາວເສຍຊີວິດໄປປະມານ 3 ປີປາຍນີ້ນະ, ໄດ້ແລ້ວເນາະ 3 ປີເນາະ. ປະມານ ບໍ່ເຖິງ 3 ປີພີ່ນ້ອງ, ຂໍໂທດຫຼາຍໆ, ປະມານປີປາຍເນາະ. ຖາມສາວໄກ່ນຳ ເພາະວ່າສາວໄກ່ນັ່ງຂ້າງໆເນາະ, ແຕ່ວ່າປະມານປີປາຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ເພິ່ນເສຍເກືອບເຂົ້າ 2 ປີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ໃຫຍ່ໂກະເສຍອາຍຸ 100 ກວ່າປີພີ່ນ້ອງ. ບາດນີ້ ຍ້ອນກັບໄປຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ຂໍເທົ້າຄວາມຄືນກໍຄືບ່າວລອນນັ້ນເປັນລູກຊາວນາພີ່ນ້ອງ, ລູກຊາວເກາະຊາວລອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລູກຊາວເກາະຊາວລອນ ແມ່ໃຫຍ່ຫັ້ນເວົ້າສູ່ຟັງເນາະ, ເປັນຄອບຄົວທີ່ຂ້ອນຂ້າງທຸກຍາກພີ່ນ້ອງ, ແຕ່ວ່າກະບໍ່ເຖິງຂັ້ນວ່າລຳບາກແຮງຈົນເກີນໄປນະພີ່ນ້ອງ, ກະຖືວ່າມີໄຮ່ມີນາເຮັດຢູ່ຄົວກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຄອບຄົວກະທຸກຍາກ ແຕ່ກໍບໍ່ເຖິງຂັ້ນຂັດສົນຈົນເກີນໄປນະພີ່ນ້ອງ. ມີເຮືອນອູ່ຢູ່ເນາະ, ມີເຮືອນຢູ່ອູ່ນອນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ແລ້ວກະມີໄຮ່ມີນາເຮັດກິນຢູ່. ແຕ່ວ່າຕັ້ງແຕ່ສະໄໝກ່ອນມັນກະທຸກແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ພໍ່ແມ່ລ້ຽງເຮົາມາ ພາເຮົາໃຫຍ່ ຊາມຊິລ້ຽງເຮົາໃຫຍ່ນະ, ເພາະວ່າລູກຫຼາຍຄົນເນາະ, ນາກະເຮັດບໍ່ຄ່ອຍພໍກິນດອກພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນຫັ້ນ ແມ່ເຄີຍເວົ້າສູ່ຟັງວ່າເຮັດນາສະຫະກອນວ່າຊັ້ນ, ປະມານວ່າເຮັດນາແບບລວມໝູ່ນະພີ່ນ້ອງ. ບ້ານເມືອງປະເທດລາວເຮົາແຕ່ສະໄໝກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ທຸກຍາກລຳບາກ, ນະໂຍບາຍຂອງລັດຖະບານເພິ່ນກໍຄືເຮັດນາລວມ. ແຕ່ວ່າເຮັດນາລວມກະເຮັດເປັນຈຸເປັນໜ່ວຍນະພີ່ນ້ອງ, ເປັນຈຸເປັນໜ່ວຍ. ຄັນເຮັດເປັນຈຸເປັນໜ່ວຍຊັ້ນແຫຼະ ບາງຄົນກະເກີດມີຄວາມໂລບເນາະ, ຂີ້ລັກມັກໄດ້ເນາະ. ເຮັດນາສະເໝີກັນ ແຕ່ວ່າບາງຄົນກໍລັກເອົາເຂົ້າ ລັກເຂົ້າເຮັດນຳກັນ ແລ້ວຕີລານ ເຮັດເອົາຂີ້ງົວຂີ້ຄວາຍນະພີ່ນ້ອງ ມາທາລານ ແລ້ວກະເອົາຜືມາຫຸ້ມ. ຄັນກ່ຽວເຂົ້າມາແລ້ວເຮັດເປັນມັດເປັນມັດ ແລ້ວກະເອົາໄມ້ຂັດ ຕີໃຫ້ມັນເຂົ້າ ເມັດເຂົ້າເປືອກຂູອອກນະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເມັດເຂົ້າເປືອກຂູອອກນະ. ບາດນີ້ເຂົາກະຈັ່ງມາລວມຕົວກັນ ຄັນເຮັດນາແລ້ວກໍຈັ່ງຄ່ອຍປັນອີ່ຫຍັງກັນນະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້. ບາງຄົນກໍໄປລັກເຂົ້າໃນລານນະພີ່ນ້ອງ ໄປລັກເຂົ້າໃນລານນະ. ບັດນີ້ບາງຄົນກໍໄປເຫັນເນາະ ໄປເຫັນ ເພາະວ່າມັນບໍ່ພໍກິນພີ່ນ້ອງ ລູກຫຼາຍຄົນມັນກໍບໍ່ພໍກິນ. ເຖິງຊິເປັນນາເຈົ້າກໍຢ່າ ນາຈະມີ 20 ໄຮ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນາມີ 20 ໄຮ່ ແຕ່ວ່າໝູ່ມີ 10 ໄຮ່ ແຕ່ມາເຮັດລວມກັນ ກໍວ່າປັນສ່ຳກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຈັກໃຜເຮັດໜ້ອຍ ໃຜເຮັດຫຼາຍເນາະ ມັນກໍບໍ່ຄືກັນເດ້ເນາະ. ບາງຄົນກໍເຮັດບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າໄດ້ເຂົ້າສະເໝີກັນ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍບໍ່ຢາກພໍໃຈເນາະ ບາງຄົນກໍເຮັດແທບຕາຍ ແຕ່ວ່າເຈົ້າກໍພັດເຮັດໜ້ອຍດຽວ ໝາຍຄວາມວ່າລົງເຫື່ອລົງແຮງກັບໝູ່ຫັ້ນນະ. ໝູ່ຫັ້ນດຳໄດ້ຫ້າໜ້າຫົກໜ້າ ສວຍບໍ່ສວຍຊາມຊິມາດຳເນາະ ຊາມຊິລົງເຮືອນລົງຊານ ຊິໄປດຳ. ໝູ່ປາກົດວ່າເຮັດຈົນຊິແລ້ວ ເຮັດໄປເຈາະໄປແຈະໄປເນາະ ເຮັດລູບໆຄຳໆ ເຮັດບໍ່ເຕັມໄມ້ເຕັມມືວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ເຮັດບໍ່ຄືໝູ່. ໝູ່ເຮັດຫຼາຍ ໂຕເຮັດໜ້ອຍດຽວເນາະ. ໃນຄວາມຮູ້ສຶກໝູ່ເຮັດນຳກັນນະ ກະຊິມອງວ່າເຮົາເຮັດໜ້ອຍດຽວ ແຕ່ວ່າພັດເຮັດໄດ້ເຂົ້າສະເໝີກັນເນາະ ເພາະວ່າປັນກັນນະພີ່ນ້ອງ. ກະສ້າງຄວາມບໍ່ພໍໃຈເນາະ ກະມີເກີດມີການລັກ ກາງຄືນກໍພາກັນລັກເຂົ້າ ລັກເຂົ້າລວມຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າເຮັດນາລວມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສະໄໝປົດປ່ອຍໃໝ່ ສະໄໝບ້ານເມືອງຍັງຫຍຸ້ງຍາກສັບສົນເນາະ. ເພາະວ່າປະເທດລາວກໍເປັນປະເທດທີ່ປ່ຽນຜ່ານເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືແຕ່ກ່ອນເປັນລະບອບລາຊາ ລະບອບມີເຈົ້າຊີວິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ຜ່ານມາກໍເກີດມີການປະຕິວັດ ປົດປ່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະມາເປັນລະບອບຄອມມູນິດເນາະ ທີ່ຄົນຫຼາຍຄົນມັກເວົ້າກັນ. ແຕ່ວ່າລະບອບສັງຄົມນິຍົມແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ບາງຄົນກໍວ່າສັງຄົມນິຍົມເນາະ. ປະເທດລາວນີ້ຖືວ່າເປັນປະເທດທີ່ກຳລັງພັດທະນາພີ່ນ້ອງ ກຳລັງພັດທະນາເພື່ອຈະກ້າວເຂົ້າສູ່ສັງຄົມນິຍົມ. ອັນນີ້ຄືເປົ້າໝາຍຂອງລະບອບຄອມມູນິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືເຂົາກ້າວເຂົ້າສູ່ລະບອບທີ່ມີລະບຽບກົດໝາຍ ເອົາລະບຽບກົດໝາຍເປັນມາດຕະຖານເງື່ອນໄຂ ຫຼືວ່າເອົາປະເທດກ້າວເຂົ້າສູ່ຄວາມຈະເລີນສີວິໄລ ແລະ ນຳໃຊ້ກົດໝາຍຢ່າງເຂັ້ມງວດນະພີ່ນ້ອງ. ຂ້າພະເຈົ້າກໍເວົ້າປະມານສ່ຳນີ້ເນາະ ບໍ່ຂໍລົງເລິກເນາະ ມັນຊິໄປເຂົ້າເລື່ອງການເມືອງເນາະ. ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາວ່າຊິໄປເວົ້າເລື່ອງການເມືອງດອກ ແຕ່ວ່າຊິເວົ້າເລື່ອງແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນທ້າວຄວາມໃຫ້ຟັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ວ່າເລື່ອງລາວມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືເບື້ອງຕົ້ນນະ ບ່າວລອນວ່າເວົ້າໄປແລ້ວກະຄືຊິໄຫ້ຫັ້ນນະ ຕື້ນຕັນໃຈ ແບບວ່າມັນເປັນຈຸກຈໍຢູ່ຮູຄໍນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄືເຖົ້າແກ່ບູຮານເພິ່ນເວົ້າວ່າ ຄິດຮອດຜູ້ຕາຍເສຍດາຍຜູ້ຍັງພີ່ນ້ອງ ຄິດຮອດຜູ້ລົ້ມຫາຍຕາຍເສຍຈາກໄປ ເສຍດາຍຜູ້ທີ່ຍັງເນາະ ຜູ້ຍັງກໍຄືພໍ່ຄືແມ່ເຮົາແຫຼະ ຫັ້ນ ຜູ້ມີລູກສອງສາມຄົນເນາະ ມີລູກຫ້າຄົນຕົວຢ່າງວ່າ ແຕ່ວ່າຜູ້ດີໆ ບອກລອນສອນງ່າຍຫັ້ນ ພັດວ່າຕາຍປະຊະ ອາຍຸບໍ່ຍືນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກ່ອນມັນພະຍາດຫຼາຍເນາະ ພະຍາດກໍສ່ວນໃຫຍ່ບໍ່ມີຫຼາຍ ກໍມີແຕ່ໄຂ້ມາເລເລຍ ບ້ານເມືອງກໍບໍ່ທັນຈະເລີນ ເລື່ອງວິທະຍາສາດ ແພດໝໍກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະ ກໍບໍ່ທັນເຖິງ ສ່ວນໃຫຍ່ກໍຝົນຢາໃຫ້ກິນພີ່ນ້ອງ ເອົາຮາກໄມ້ເນາະ ສະໝຸນໄພມາຝົນໃຫ້ກິນ ເຫຼືອຕາຍຈັ່ງວ່າຍັງພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ຄົນດີໆ ບອກລອນສອນງ່າຍ ຟັງຖ້ອຍຫ້ອຍຄວາມນະ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເວົ້າຫຍັງກໍຟັງຄວາມນະ ແມ່ນພັດຕາຍປະ ກຳລັງໃຫຍ່ເປັນແສ້ເປັນສາວ ກຳລັງວ່າ 9 ປີ 10 ປີເນາະ 11 12 ປີກໍຕາຍປະຊີ້ນະ ໄຂ້ຊັກ ໄຂ້ເລືອດອອກ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ ມັນຍຸງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໄຂ້ຍຸງລາຍ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະ ໄຂ້ປ່າ ເພາະວ່າຢູ່ຕາມດົງຕາມປ່າ ຕາມເກາະຕາມດອນນະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ຜູ້ຂີ້ຮ້າຍວ່າຍັງເນາະ ຄັນວ່າຜູ້ຂີ້ຮ້າຍຫັ້ນ ທີ່ເຂົ້າໃຈວ່າຕົວເອງເປັນຄົນຂີ້ຮ້າຍ ບອກລອນສອນຍາກ ແລະມາຟັງຄລິບນີ້ ໄດ້ຍິນແບບນີ້ກໍຊິນ້ອຍໃຈ ບໍ່ໃຫ້ນ້ອຍໃຈເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືຜູ້ບອກລອນສອນຍາກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າວ່າລູກອີເດເກນັງວ່າຊັ້ນເຖາະ ວ່າຊັ້ນເຖາະໄປເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍຊິຟັງຄວາມພໍ່ຄວາມແມ່ ພໍ່ແມ່ເວົ້າຫຍັງກໍຖຽງຄືນຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ຄືເອີ້ນວ່າພັດຍັງຢູ່ເນາະ ບໍ່ຕາຍງ່າຍ ພວກນີ້ນະ ບໍ່ຕາຍງ່າຍ. ຖືວ່າພໍ່ແມ່ກໍຍັງຮັກຄືເກົ່າລະ ຮັກເບິດຜູ້ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ລູກເຕົ້າເນາະ ຊິຊົ່ວຊິດີກໍຮັກເບິດ. ແຕ່ວ່າເວົ້າສູ່ຟັງວ່າ ຄິດຮອດຜູ້ຕາຍກໍຄືຜູ້ດີຜູ້ງາມ ແຕ່ຕາຍໄປຫັ້ນຄິດຮອດ ເສຍດາຍຜູ້ຍັງ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ດີ ບໍ່ເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີເນາະ. ອັນພາສາຄຳເວົ້າບູຮານ ເພິ່ນມັກເວົ້າແບບນັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາດນີ້ສະໄໝກ່ອນເນາະ ແມ່ໃຫຍ່ໂກະເວົ້າໃຫ້ຟັງນະພີ່ນ້ອງ ແມ່ໃຫຍ່ໂກະເວົ້າໃຫ້ຟັງ ເລື່ອງລາວຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ແມ່ໃຫຍ່ໂກະເຄີຍເລົ່າສູ່ບ່າວລອນຟັງເນາະ. ປະເດັນຄືບ່າວລອນຊິເວົ້າມື້ນີ້ກໍຄືເວົ້າເລື່ອງຜີເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ອັນນີ້ບ່າວລອນຂໍກາບຂໍໂທດໄວ້ກ່ອນເນາະ ສຳລັບທີ່ວ່າບ່າວລອນເວົ້າເລື່ອງຜີ ບາງຄົນອາດຊິບໍ່ເຊື່ອເນາະ ອັນຖືວ່າເປັນຄວາມເຊື່ອສ່ວນບຸກຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ບາງຄົນກະຄັນໄດ້ຍິນກະຟັງໄວ້ເປັນນິທານກໍໄດ້ ໄປເລົ່າສູ່ລູກສູ່ເຕົ້າ ສູ່ໝູ່ສູ່ຄູ່ ສູ່ລູກສູ່ຫຼານຟັງກໍໄດ້ຄືກັນ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່ານີ້ຊີວິດຈິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊີວິດຈິງທີ່ປະສົບມາເນາະ. ຂະໜາດແມ່ໃຫຍ່ລາວຫັ້ນອາຍຸ 100 ກວ່າປີ 101 ປີ ຫຼື 2 ປີຫັ້ນນະ ແມ່ໃຫຍ່ໂກະຂອງບ່າວລອນເນາະ. ລາວເວົ້າສູ່ຟັງ ລາວວ່າແຕ່ຄາວລາວເປັນສາວ ເປັນແສເປັນສາວ ລາວວ່າ ຄືສະໄໝກ່ອນເນາະ ແມ່ໃຫຍ່ໂກະຫັ້ນລາວເປັນແສເປັນສາວເນາະ ລາວ ເພາະວ່າບ້ານບ່າວລອນເນາະ ມັນເປັນບ້ານລອນເນາະ ແຕ່ວ່ານາຫັ້ນ ນາຈະຢູ່ທ້າຍບ້ານພີ່ນ້ອງ ປະມານ 2 ກິໂລ 3 ກິໂລນີ້ແຫຼະ ຈາກບ້ານໄປຫານາເນາະ. ສ່ວນໃຫຍ່ຈະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ນອນນາ ນອນບ້ານເນາະ ບາງເທື່ອກະຄັນຍາມນາກະໄປຢູ່ນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນສົມມຸດວ່າຍາມລອນກະລົງລອນລົງເກາະເນາະ ຊຶ່ງເກາະນີ້ມັນຊິມີທັງເກາະທີ່ມີປະຊາຊົນອາໄສຢູ່ ກະເປັນບ້ານຄົນອາໄສຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເກາະບາງເກາະກະບໍ່ມີຄົນຢູ່ ກະຄືເປັນປ່າເປັນດົງ ເປັນລອນເປັນເກາະນະພີ່ນ້ອງ ເປັນລອນກາງນ້ຳນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນຢູ່ກາງລອນກາງເກາະ ຫຼັງຈາກແລ້ວໄຮ່ແລ້ວນາແລ້ວເນາະ ກະລົງລອນ ປູກບັກພິກບັກເຂືອ ທຳການກະເສດນະພີ່ນ້ອງ ທຸກໆຢ່າງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ປູກຢາພັນນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິສູບ ເອົາມາສູບຫັ້ນນະ ເປັນຢາພັນພີ່ນ້ອງ ເປັນຢາກະທໍ ບ້ານເຮົາເອີ້ນວ່າຢາກະທໍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເປັນຢາເສັ້ນນະຄັບ ເປັນຢາເສັ້ນ ເປັນຢາກະທໍນະເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເປັນຢາເສັ້ນ ເປັນຢາກະທໍ ເປັນຢາຊອຍມື ເອົາມີດຊອຍນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າຜູ້ຊົມລຸ້ນໃໝ່ເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ຍິນແບບນີ້ກະ ຄັນບໍ່ເຂົ້າໃຈກະຖາມພໍ່ຖາມແມ່ເບິ່ງກະໄດ້ວ່າ ຢາເສັ້ນ ຢາຊອຍມັນເປັນຈັ່ງໃດ ຢາທີ່ເຂົາເອົາມາສູບຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ບາດນີ້ຍາມນາເພິ່ນກໍໄປຢູ່ນາເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຍາມນາໄປຢູ່ນາ ໄປປຸກຖຽງຢູ່ເນາະ ແລ້ວກໍຈົນເຮັດໄຮ່ໄຖນາ ຈົນເອົາເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າຂຶ້ນເຍຍພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເຂົ້າໄດ້ນ້ຳພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຄ່ອຍມາຢູ່ບ້ານຄືນເນາະ. ແຕ່ວ່າໄລຍະທາງ ໄລຍະອັນບ້ານກັບນາກໍຫັ້ນ ກໍໃກ້ກັນປະມານ 3 ກິໂລພີ່ນ້ອງ 3 ກິໂລກວ່າໆ. ແຕ່ວ່ານາບ່າວລອນນັ້ນເປັນນາທີ່ຕິດປ່າຊ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຕິດປ່າຊ້າ. ບາດນີ້ຄັນຕິດປ່າຊ້າຈັ່ງຊັ້ນແລ້ວອະ ມັນມີໝູ່ບ້ານໜຶ່ງທີ່ຕິດປ່າຊ້າໃກ້ໆກັບນາບ່າວລອນນີ້ ມັນເປັນໝູ່ບ້ານໜຶ່ງ ເຂົາເອີ້ນວ່າບ້ານຮ້າງ ບ້ານຮ້າງວ່າຊັ້ນ ເພາະວ່າ ກໍຊິວ່າບ້ານຮ້າງ ເພາະວ່າຄົນອົບພະຍົບໂຍກຍ້າຍໜີເນາະ. ແຕ່ກ່ອນມັນເປັນໝູ່ບ້ານ ແຕ່ວ່າກະຊິປະມານສີ່ຫ້າຫຼັງຄາແຫຼະ ກຳລັງໄປປຸກ ໄປຕັ້ງລົກຖານຢູ່ເນາະ ກໍຄືໄປຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ. ບາດນີ້ກໍເລີຍວ່າເປັນຄອບເປັນຄົວ ກໍເລີຍວ່າຂີ້ຄ້ານເມືອບ້ານເນາະ ກໍເລີຍວ່າຕັ້ງຫຼັກປັກຖານຢູ່ນາເລີຍ ກໍເກືອບຊິວ່າເປັນໝູ່ບ້ານແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມີຕົ້ນບັກມ່ວງ ກົກບັກພ້າວ ທີ່ເຮົາສັງເກດເຫັນແບບຮ່ອງຮອຍທີ່ເຄີຍມີຄົນມາຢູ່ກ່ອນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ມີຄົກມອງ ບ່ອນສາກ ຕຳເຂົ້າຕຳຫຍັງ ບ່ອນເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະວ່າຊັ້ນຊະ ເປັນເສົາເຮືອນເກົ່າອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ເປັນເສົາເຮືອນເກົ່າ ເປັນຕົ້ນບັກມ່ວງ ເປັນບ່ອນທີ່ວ່າຮ່ອງຮອຍຄົນເຄີຍຢູ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເປັນບ້ານຮ້າງເຂົາເອີ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ, ໄຕ່ຫ້ວຍລົງໄປເປັນບ້ານຮ້າງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ບາດນີ້ ແມ່ໃຫຍ່ເວົ້າສູ່ຟັງວ່າ ສະໄໝກ່ອນນະ ລາວເປັນສາວນະ ໄຟຟ້າບໍ່ທັນມີເດ້ພີ່ນ້ອງ, ໄຟຟ້າບໍ່ທັນມີ. ບາດນີ້ໄຟຟ້າບໍ່ທັນມີ ໄຕ້ກະບອງພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳມັນກາດນີ້ ນ້ຳມັນກາຊວນນີ້ ນ້ຳມັນໄຕ້ນະພີ່ນ້ອງ, ເພິ່ນຈະມີ ຂໍອະນຸຍາດເດີ້ ສົມມຸດວ່າແບບນີ້ເນາະ ເປັນກະຈຽງ ເພິ່ນຈະເຮັດກະຈຽງ ອັນນ້ຳມັນກາຊວນ ຫຼືວ່ານ້ຳມັນກາດ ເພິ່ນມັກເອີ້ນນ້ຳມັນກາດເນາະ ຫຼືວ່ານ້ຳມັນກາຊວນຄືຫຍັງດຽວນີ້ບໍ່ ອັນນີ້ບ່າວລອນກໍບໍ່ແນ່ໃຈເນາະ. ນ້ຳມັນ ຄັນເວົ້າພາສາໄທວ່ານ້ຳມັນ ນ້ຳມັນເບນຊິນບໍ ນ້ຳມັນດີເຊວ ດີເຊວພີ່ນ້ອງ ນ້ຳມັນດີເຊວເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ແຕ່ວ່າຄັນນ້ຳມັນເບນຊິນນີ້ແມ່ນເປັນນ້ຳມັນຊັງເນາະພີ່ນ້ອງ ກັບພາສາໄທເນາະ. ຖ້າບ່າວລອນເວົ້າຜິດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ກໍແລກປ່ຽນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບາດນີ້ສະໄໝກ່ອນຫັ້ນກະຈຽງນີ້ກໍໃຊ້ຄືກັນ ກະຈຽງໄຕ້ນີ້ ແຕ່ວ່າສ່ວນໃຫຍ່ແລ້ວແມ່ນໄຕ້ກະບອງພີ່ນ້ອງ, ໄຕ້ກະບອງ ເອົາຂີ້ຊີມາເຮັດ ປົນກັບຂີ້ເລື່ອຍ ແລ້ວກະຫໍ່ ຫໍ່ໃບຕະແບງເນາະ ແລ້ວກະຫໍ່ໃບຕະແບງ ແລ້ວກະໄຕ້ນະພີ່ນ້ອງ. ບາງເທື່ອກະເອົາໄຟກະຈຽງ ແລ້ວກະຈະມີໄຟ ບາງເທື່ອກະມີໄຟ ໄຕ້ກະຈຽງ ແຕ່ວ່າຫ້ອຍຖືເອົາຊີ້ນະ ໄຟໂຄມນະ ໂຄມໄຟນະພີ່ນ້ອງ ແບບນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະມີໂຄມໄຟ ແລ້ວກະໄຕ້ກະຈຽງເດີພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າສ່ວນໃຫຍ່ຫັ້ນ ຄັນຊາມຊິໄດ້ນ້ຳມັນ ກວ່າຊິໄດ້ນ້ຳມັນຕ້ອງມາຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດ ຂຶ້ນມາຢູ່ເຊພີ້ ມາເອົາຢູ່ເຊ ມາຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດ ຢູ່ລອນໂຂງພີ້ ຢູ່ຕະຫຼາດເມືອງແສນ ຫຼືຂະເໝົາເນາະ ແຕ່ກ່ອນຢູ່ຫາງຂະເໝົາ ເປັນບ່ອນຈັບຈ່າຍສິນຄ້າເນາະ. ບ້ານບ່າວລອນແມ່ນບ້ານລອນໂລງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບາງຄົນອາດຊິບໍ່ທັນຄຸ້ນຫູ ຫຼືວ່າບໍ່ທັນເຄີຍໄດ້ຍິນລອນໂລງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂຕ ລ ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໂຕ ລ ລີງເດີພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນໄທໃຕ້ກໍເວົ້າໂຕ ຣ ເປັນໂຕ ລ ຕາມຟັງ ແຕ່ວ່າເວລາຂຽນ ຂຽນຖືກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂຕ ຣ ເປັນໂຕ ລ ສຽງສຳນຽງເນາະ ແຕ່ວ່າເປັນໂຕ ລ ລີງເດີພີ່ນ້ອງ. ສະຫຼະໂອ ງ ໂລງ ບ້ານລອນໂລງພີ່ນ້ອງ. ລອນໂລງພີ່ນ້ອງ. ບາດນີ້ເວລາຫັ້ນຊິມາຕະຫຼາດນີ້ ມາຮ້ານຄ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນໄກພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວເຮືອຈັກເຮືອລາງ ແຕ່ກ່ອນກໍບໍ່ມີເນາະ ເຮືອແລ່ນນ້ຳນະພີ່ນ້ອງ. ຈັກແລ່ນນ້ຳນະ ທີ່ໃຊ້ເຄື່ອງຍົນນະ ໃຊ້ເຄື່ອງຈັກ ບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ. ຫຼືວ່າມີກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະ ສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນໄປພາຍເຮືອເອົາ ພາຍເອົາ ມັນກໍໄກ ເປັນທໍ່ໃດກິໂລເນາະ. ຊາມຊິໄປຕະຫຼາດນະພີ່ນ້ອງ ຊາມຊິໄດ້ນ້ຳມັນກາດມາ ນ້ຳມັນກາຊວນມາ ນ້ຳມັນອັນກາດ ຫຼືນ້ຳມັນກາຊວນມາ ມາໃສ່ກັບກະຈຽງ ມາເຮັດກະຈຽງໄຕ້ ມັນຫັ້ນບໍ່ຄ່ອຍມີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນກໍໃຊ້ເວລາດົນໃນການໄປຕະຫຼາດ ສ່ວນໃຫຍ່ກໍໄຕ້ແຕ່ກະບອງ. ທີນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີນີ້ຫັ້ນແມ່ໃຫຍ່ສອນວ່າ ຊ່ວງນັ້ນເປັນຊ່ວງຝົນເນາະ ຊ່ວງນີ້ຫັ້ນໝາກມ່ວງເປັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໝາກມ່ວງເປັນຫຼອດ ກໍເປັນໝາກເນາະ ກຳລັງເປັນໝາກເນາະ. ບາງບ່ອນກຳລັງເຫີມ ກຳລັງສຸກເນາະ ກຳລັງຊິສຸກ. ບາງບ່ອນກຳລັງເປັນໜ່ວຍນ້ອຍໆ ບາງບ່ອນກໍເປັນ ກຳລັງເປັນດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ເປັນເດືອນທີ 3 ເນາະ ເດືອນມົກກະລາ ເດືອນກຸມພາເນາະ ມັງກອນ ກຸມພາ ມີນາ ເດືອນທີ 3 ເດືອນນີ້ເດືອນທີ 3 ພີ່ນ້ອງ. ຄືປັດຈຸບັນນີ້ ຖືວ່າບັກມ່ວງກຳລັງເປັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງໃຫ້ດອກອອກຜົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືອີກປະມານເດືອນ 3 ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ເນາະ ເລີ່ມຊິສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ເລີ່ມສຸກ. ມານີ້ຖືກຊ່ວງຝົນຫົວເດືອນ 6 ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫົວເດືອນ 6 ເດືອນ 6 ເດືອນ 7 ເລີ່ມຊິລົງນາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໝາກມ່ວງຊິຫຼົ່ນພີ່ນ້ອງ ໝາກມ່ວງຊິຫຼົ່ນ ໝາກມ່ວງຊິຫຼົ່ນແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ໝາກມ່ວງສຸກມັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໝາກມ່ວງກ້ວຍນະພີ່ນ້ອງ. ບ້ານບ່າວລອນເອີ້ນໝາກມ່ວງກ້ວຍ ບາງບ່ອນກໍເອີ້ນໝາກມ່ວງກະສໍ ໝາກມ່ວງນ້ອຍໆນະ ທີ່ມັນຍັງແຕ່ນ້ອຍມັນຊິສົ້ມເນາະ ແຕ່ວ່າຄັນສຸກແລ້ວກະເຮົາຈະເອົາ ດູດກິນໃນມັນອອກໄປແລ້ວ ເອົາໃນມັນອອກແລ້ວ ເຮົາຈະເອົາເຂົ້າໄປໃສ່ ຍັດໂບກ ເອົາໃສ່ໃນເປືອກມັນນະພີ່ນ້ອງ ທີ່ມັນຍັງເປັນກະໂສກ ເປັນກະອັນນີ້ຢູ່ເນາະ ເອີ້ນວ່າຍັດໂບກໝາກມ່ວງເນາະ ແລ້ວກໍກິນນະພີ່ນ້ອງ. ໝາກມ່ວງກ້ວຍຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ໝາກມ່ວງອົບລອງກໍມີ ພີ່ນ້ອງ. ໝາກມ່ວງໂລ ຄ້າຍໆແບບເຮົາເຫັນໃນແມັກໂຄ ໃນຮ້ານຄ້າອື່ນໆນະ ພີ່ນ້ອງ. ໝາກມ່ວງເຫຼືອງໆ ອັນຫວານໆ ແຊບໆນະ ພີ່ນ້ອງ. ບ້ານເຮົາເອີ້ນບັກ ສ່ວນໃຫຍ່ມີບັກມ່ວງໜັງເນາະ, ບັກມ່ວງໜັງ, ບັກມ່ວງອົບລອງ, ບັກມ່ວງກະເສນ ແລະກໍບັກມ່ວງກ້ວຍ ຫຼືບັກມ່ວງກະສໍນະ ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນໃຫຍ່ຈະເປັນບັກມ່ວງແບບນັ້ນເນາະ, ບັກມ່ວງທີ່ກົກສູງໆ ໃຫຍ່ໆ ບັກມ່ວງທຳມະຊາດ. ມານີ້ຫົວເດືອນ 6 ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ຫົວເດືອນ 6 ແມ່ໃຫຍ່ແຕ່ຄາວເປັນສາວເນາະ, ແມ່ໃຫຍ່ຂອງບ່າວລອນເອງເນາະ. ມານີ້ແມ່ໃຫຍ່ລາວກໍໄປເກັບບັກມ່ວງ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນາ. ຝົນລົມມາ ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນໃຫຍ່ຝົນ ເມັດຝົນນີ້ບໍ່ຫຼາຍ, ສ່ວນໃຫຍ່ມີແຕ່ລົມນີ້ຫຼາຍກວ່າ ພີ່ນ້ອງ. ລົມແຮງແທ້ແຮງວ່າ ພີ່ນ້ອງ, ລົມຫຼາຍໆ ລົມແຮງ ພີ່ນ້ອງ. ມານີ້ລົມບ່ອນອື່ນກໍວ່າແຮງຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ແຮງທໍ່ບ່ອນປ່າບັກມ່ວງ ບ່ອນບ້ານຮ້າງນະ ພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນບ່າວລອນເວົ້າວ່າບ້ານຮ້າງນະ ພີ່ນ້ອງ, ບ້ານທີ່ວ່າ ເຂົາອົບພະຍົບໂຍກຍ້າຍໜີນະ, ບໍ່ມີໃຜຢູ່ແລ້ວບ້ານຕົວນັ້ນ. ມານີ້ບໍ່ຄິດຢ້ານດອກ ລາວວ່າ, ບໍ່ຄິດຢ້ານ ບໍ່ຈັກອີ່ຫຍັງດອກ ລາວວ່າ, ຄິດວ່າຢາກໄດ້ບັກມ່ວງຫຼາຍກວ່າ ໄປເກັບບັກມ່ວງ. ແຕ່ວ່າໃນບ່ອນປ່າຫັ້ນ ຢູ່ໃນແຜ່ນດິນນະ, ຢູ່ໃນພື້ນດິນ ມັນຊິມີກົກໄມ້ ກົກຫຍ້າຍາວສ່ຳນີ້ ສ່ຳນີ້ເນາະ, ຫຼືວ່າຍາວກະສອກນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ. ມັນມີກົກໄມ້ໃຫຍ່ ກົກໄມ້ນ້ອຍເນາະ. ເວລາບັກມ່ວງມັນຕົກລົງມາເນາະ, ມັນກະຊິມອງບໍ່ເຫັນປານໃດ ຄັນບໍ່ກາງເວັນເນາະ. ກາງເວັນເຮົາກະຍັງປືດຫາ ເພາະວ່າມັນມີປ່າ ບາງເທື່ອປ່າຫຍ້າ ບາງເທື່ອປ່າພຽງຫົວເຂົ່າເນາະ, ພຽງຫົວເຂົ່າ ພີ່ນ້ອງ. ປ່າກະຢາກຮົກແດ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ແຕ່ວ່າພໍໄປໄດ້ ມີທາງ ພໍໃຫ້ຍ່າງເປັນປ່າແບບ ຫຍ້າບໍ່ສູງປານໃດນະ ພີ່ນ້ອງ, ມີກົກໄມ້ແດ່ ມີຫຍ້າສັບກັນເນາະ, ສະຫຼັບສັບປົນກັນ ພີ່ນ້ອງ. ບາງເທື່ອກໍເປັນຕົ້ນໝາກມ່ວງບັກໃຫຍ່ເນາະ, ກໍມີຕົ້ນຫຼາຍຕົ້ນແຫຼະ ໝາກມ່ວງເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ແມ່ໃຫຍ່ນີ້ໄຕ້ກະບອງໄປແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ, ໄຕ້ກະບອງແລ້ວ ໄຕ້ກະບອງ. ຂໍໂທດນຳ, ສົມມຸດວ່າໂຕນີ້ເປັນກະບອງເນາະ ພີ່ນ້ອງ, ແມ່ໃຫຍ່ກໍໄຕ້ກະບອງ ໄຕ້ກະບອງໄປ. ມື້ນີ້ຫຼັງຈາກນັ້ນລາວກໍໄຕ້ກະບອງໄປເນາະ, ໄປກັນຫຼາຍຄົນເນາະ, ໄປຫຼາຍຄົນ ກັບລູກກັບຫຼານແດ່ວ່າຊັ້ນຊະ. ກະຊິໄລ່ເລ່ຍກັນເດ້ ພີ່ນ້ອງ. ສົມມຸດວ່າເພິ່ນກຳລັງ 9 ປີ 10 ປີເນາະ, ບາດນີ້ຫຼຸດລົງມາກະ 6 7 ປີ, ບາງຄົນກະມີລຸ້ນເອື້ອຍນຳ. ກຳລັງເປັນແສ້ເປັນສາວແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ, ໄປໄຕ້ໝາກມ່ວງເລີຍ ເພາະວ່າມັນຢູ່ໃກ້ຖຽງເນາະ, ລາວກໍໄຕ້ກະບອງໄປ. ຫົວຄ່ຳນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ, ບໍ່ທັນເດິກ ຫົວຄ່ຳ. ບາດນີ້ຝົນລົມມາ, ລົມນີ້ຫຼາຍກວ່າຝົນ, ແຕ່ວ່າປາກົດວ່າລົມຫັ້ນ ໄປພັດຢູ່ບ່ອນກົກໝາກມ່ວງຫັ້ນຫຼາຍກວ່າ ພີ່ນ້ອງ. ລົມໄປລົມມາ, ບາດນີ້ງຸ້ມໄປແລ້ວວ່າບໍ່ເຫັນໝາກມ່ວງດອກ ແມ່ໃຫຍ່ວ່າ, ຫາກງຸ້ມໄປ ໄຕ້ກະບອງມັນກໍບໍ່ເຫັນແຈ້ງແຮງດອກ, ມັນບໍ່ແມ່ນໄຟສາຍເນາະ, ບໍ່ແມ່ນໄຟສາຍ ມັນບໍ່ສະຫວ່າງແຮງນະ ພີ່ນ້ອງ. ລາວກໍງຸ້ມໄປ ເຫັນໝາກມ່ວງ ຈັກວ່າໝາກມ່ວງ, ງຸ້ມໄປ. ຄັນແມ່ນວ່າ ສົມມຸດວ່າ ຄັນແມ່ນວ່າມັນມີງູນະ ພີ່ນ້ອງ, ເປັນງູພິດນະ, ມັນຄືຊິສັບມື ແລ້ວກໍຄືຊິຕອດ ຄືຊິຕອດຊິຂົບຕາຍແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ. ຕ່າງແຕ່ວ່າດີບ່ອນໜຶ່ງວ່າມັນບໍ່ມີງູມາຂົບມາຕອດນະ ພີ່ນ້ອງ, ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເລີຍ ພີ່ນ້ອງ. ລາວກໍໄຕ້ໄປແລ້ວບາດນີ້, ໄຕ້ໄປໄຕ້ມາ ໄຕ້ໄປໄຕ້ມາ ໄຕ້ໄປໄຕ້ມາ. ບາດນີ້ມັນຊິມີຈັງຫວະຟ້ານະ ມັນເຫຼື້ອມ ພີ່ນ້ອງ, ຟ້າເຫຼື້ອມມາ ມາເປັນບາດເປັນບາດ. ແລ້ວຈັງຫວະທີ່ວ່າຟ້າເຫຼື້ອມ ມັນຊິໃຫ້ແສງສະຫວ່າງເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ, ມັນຊິໃຫ້ແສງສະຫວ່າງ. ນຶກພາບອອກບໍ່ ພີ່ນ້ອງ? ມັນຍາມກາງຄືນເນາະ, ຍາມກາງຄືນມັນຈະເດືອນມືດເນາະ, ເດືອນມືດ ແລ້ວກະກົບຂຽດຈະຮ້ອງແດ່ ຍາມນາເນາະ, ຍາມນາ ເລີ່ມມໍຊິຕົກກ້ານະ ພີ່ນ້ອງ, ລົງໄຮ່ລົງນາ ໄຖຮຸດ ໄຖນາຮຸດນະ ພີ່ນ້ອງ, ບໍ່ທັນໄດ້ດຳນະ, ຝົນກຳລັງ ນ້ຳກຳລັງຂັງໄຮ່ນານະ ພີ່ນ້ອງ. ລົມປືດປາດ ປືດປາດ ປືດປາດ ລົມ ກົກໄມ້ຈົນຊິຫັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວົ້າຄວາມຊື່ວ່າກົກໄມ້ຈົນຊິຫັກ, ລົມໄປລົມມາແລ້ວ ລາວວ່າ, ແມ່ໃຫຍ່ລາວເລົ່າສູ່ຟັງ. ບາດນີ້ ບາດນີ້ ຈັງຫວະທີ່ວ່າຟ້າເຫຼື້ອມມາບ ມັນກໍຈະເຫັນຮຸ່ງເປັນບາດ ເປັນບາດ ແບບເຮົາໄຕ້ໄຟໂລດ ພີ່ນ້ອງ, ແບບໄຟຟ້າມັນຊິລັບ, ເຮົາໄຕ້ໄຟຢູ່ ໄຟຟ້າມັນບາດມາບາດບໍ່ນະ ພີ່ນ້ອງ, ໄຟຟ້າຊິລາປັບມາມັບໆນະ, ຟ້າມັນເຫຼື້ອມມັບ ມັນກໍຈະແຈ້ງເນາະ. ຄັນວ່າຟ້າເຊົາເຫຼື້ອມແລ້ວ ມັນກໍມືດເຂົ້າຄືນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະບອງກໍໄຕ້ໄປ ແລະ ຊິຄວັນເຂົ້າຕາແດ່ເນາະ ກະບອງ, ມີຖືກະບອງຜູ້ລະອັນນັ້ນ. ມື້ນີ້ປາກົດວ່າ ລາວກໍແນມ ແນມງວກພຸ້ນງວກພີ້ເນາະ, ແນມຂຶ້ນໄປເທິງກົກບັກມ່ວງ ພີ່ນ້ອງ. ຈັກແມ່ນເປດ ຈັກແມ່ນຜີ ຈັກແມ່ນອີ່ຫຍັງ ລາວວ່າ, ແຕ່ວ່າເຫັນກັບຫູກັບຕາໂລດ ພີ່ນ້ອງ, ເຫັນກັບຫູກັບຕາໂລດ. ລະແມ່ນຄ້າຍໆຄືຄົນເຮົານີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ, ຫາກໂຕໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງ, ໂຕໃຫຍ່. ເວົ້າພາສາໜຶ່ງວ່າ ໂຕໃຫຍ່ ອຳລຳກຳສັນ ພີ່ນ້ອງ, ກ້າມເປັນມັດໆ ພີ່ນ້ອງ, ໃຫຍ່ ຫາກບໍ່ປິ່ນໜ້າມາ, ປິ່ນທາງຂ້າງໃຫ້ເຫັນ. ແຕ່ວ່າສ່ວນໃຫຍ່ກໍຄືຄາບກົກບັກມ່ວງຢູ່ ພີ່ນ້ອງ, ຄາບກົກບັກມ່ວງຢູ່. ໃນແວບ ແວບ ແວບ ໃນພາບໃນຕາລາວ ທີ່ລາວຫວາດຕາໄປປຶບເລີຍ, ລາວຄືປະເປືອຍຢູ່ ລາວວ່າ. ຄືບໍ່ໃສ່ເສື້ອຜ້າອີ່ສັງລາວວ່າ, ຫຼືວ່າໃສ່ກໍອາດຊິນຸ່ງເລັກນ້ອຍນີ້ແຫຼະ, ນຸ່ງເລັກນຸ່ງນ້ອຍແຫຼະ, ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ, ບໍ່ນຸ່ງຫຼາຍ, ຄ້າຍໆຄືຊິນຸ່ງຜ້າຂາວມ້າ, ຜ້າແພຍໍນະພີ່ນ້ອງ, ແພຍໍ. ດຽວບ່າວລອນຊິເອົາແພມາໃຫ້ເບິ່ງເດີ, ຄ້າຍໆແບບນີ້. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ, ຜ້າຄ້າຍໆແບບນີ້, ແຕ່ວ່າຜ້າສະໄໝກ່ອນມັນກະຊິບໍ່ເປັນຈັ່ງຊີ້, ມັນກະຊິເປັນແບບເກົ່າໆ ຄືຜ້າສະໂລ່ງນະ, ຜ້າສະໂລ່ງທີ່ວ່າຜູ້ເຖົ້າມັກນຸ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ, ເປັນຜ້າຂາດມະນຸ່ງມະດິ່ງແດ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ, ຂາດມະນຸ່ງມະດິ່ງ. ບາດນີ້ນຸ່ງໜ້ອຍໆ ອາດຊິນຸ່ງ ແຕ່ວ່າສ່ວນໃຫຍ່ປະເປືອຍຫຼາຍກວ່າພີ່ນ້ອງ, ປະເປືອຍຫຼາຍກວ່າ. ເປັນຜູ້ຊາຍລາວວ່າ, ເປັນຜູ້ຊາຍ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ, ກົກບັກມ່ວງບັກໃຫຍ່ ຄືຊິແມ່ນຄາບຫຸ້ມ. ນຶກພາບອອກວ່າບາງຄົນຊິຂຶ້ນກົກບັກມ່ວງ, ຂຶ້ນກົກບັກພ້າວນະ, ຄາບຢູ່ຈັ່ງຊີ້ນະ, ຄາບກົກບັກມ່ວງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕາແລງຈຶ່ງຄືງວກມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຫັນທາງຂ້າງ, ແຕ່ບໍ່ແນມມາເຕັມໆໜ້າ. ພໍແຕ່ວ່າຟ້າເຫຼື້ອມມາບ ແນມຕາໄປເຫັນບຶບຈັ່ງຊັ້ນ, ລີບຊິເຜ່ນພີ່ນ້ອງ, ໝູ່ບໍ່ທັນຈັກຊ້ຳ, ບໍ່ຮູ້ວ່າໝູ່ຫັ້ນເຫັນຄືກັນບໍ່, ແຕ່ວ່າລາວວ່າລາວເຫັນຜູ້ດຽວ, ໜ້າຈະແມ່ນລາວເຫັນຜູ້ດຽວ, ເພາະລາວໄດ້ແນມຂຶ້ນໄປເຫັນ. ລາວວ່າ ເຫັນບໍ່ ບ່າວລອນເວົ້າແລ້ວ ບ່າວລອນໜັງຄີງລຸກເນາະ, ໜັງຄີງລຸກພີ່ນ້ອງ. ລົມພີ່ນ້ອງ, ລົມ ໂອ້ ລົມແຮງເປັນແຮງ. ບາດນີ້ລາວແນມຂຶ້ນໄປພີ່ນ້ອງ, ແນມຂຶ້ນໄປແລ້ວເຫັນຟ້າເຫຼື້ອມມາບ, ຈັງຫວະທີ່ວ່າຟ້າເຫຼື້ອມມາບ ເຫັນກອດມຸງຢູ່, ງວກມາເຫັນທາງຂ້າງຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ, ເຫຼືອກຕາຈັ່ງຊີ້, ຕາແລງແດງພີ່ນ້ອງ. ລາວເຫຼືອແຕ່ເຫັນແລ້ວລາວກໍຊິແລ່ນ, ແຕ່ປາກົດແລ່ນຄືວ່າມີແນວສະກົດລາວໄວ້, ແບບວ່າມັນຊິຍ່າງບໍ່ອອກນະພີ່ນ້ອງ, ຊິແລ່ນກໍແລ່ນບໍ່ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນຄວາມຮູ້ສຶກແບບນັ້ນ, ແບບວ່າເຮົາຕົກໃຈແຮງນະ. ບາດນີ້ສະໝອງມັນສັ່ງໃຫ້ຮ່າງກາຍເຮົາກະຕຸ້ນສັ່ງການຢູ່, ແຕ່ວ່າຂາມັນບໍ່ໄປນຳນະພີ່ນ້ອງ, ເອັນເສັ້ນມັນລ່ອຍ ມັນມຶນໄປເບິດ. ລາວກໍຕຽມທ່າວ່າ ໄປເມືອ ເມືອ ເມືອ, ລາວກໍເອີ້ນໝູ່ ໄປເມືອ ເມືອ ໄວໆ ລາວວ່າ ເມືອ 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 ບໍ່ມີດອກບັກມ່ວງ ລາວວ່າ. ໄດ້ບັກມ່ວງສອງສາມໜ່ວຍ, ກຳລັງເກັບໄດ້ສອງສາມໜ່ວຍເດ້ພີ່ນ້ອງ, ເພາະວ່າປາກົດວ່າໄປເຫັນແບບນັ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ປາກົດໄປເຫັນແບບນັ້ນກ່ອນ, ລາວກໍເຜ່ນໃຫຍ່ເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ໄປແບບບໍ່ສ່າງໂລດ. ໝູ່ກໍແຕກນຳກົ້ນ, ເປັນຫຍັງຄືວ່າບັກມ່ວງຄືວ່າໄດ້ໜ້ອຍດຽວ, ຄືວ່າຟ້າວເມືອປະກັນກ່ອນວະ. ບາດນີ້ມາຮອດເຮືອນ ລາວຈຶ່ງເລົ່າສູ່ຟັງວ່າ ເຈົ້າເຫັນບໍ່? ລາວວ່າ ເຈົ້າເຫັນບໍ່? ຄືຂ້ອຍເຫັນ. ລາວວ່າ ເຫັນອີ່ສັງ ໝູ່ວ່າ? ເຫັນຜີ ລາວວ່າ ເຫັນຄົນ ລາວວ່າ ຈັກຜີຈັກຄົນ ລາວວ່າ ອັນກອດກົກບັກມ່ວງ ຄາບກົກບັກມ່ວງຢູ່ ລາວວ່າ ຄາບກົກບັກມ່ວງຢູ່ ລາວວ່າ ຕາແດງເປັນແດງ ລາວວ່າ ປະເປືອຍ ເສື້ອຜ້າກໍບໍ່ໃສ່ວ່າຊັ້ນ ນຸ່ງແພໜ້ອຍດຽວວ່າຊັ້ນ ລາວວ່າຊັ້ນເດ້. ທ່ານຜູ້ຊົມລອງນຶກເບິ່ງ ທ່ານຜູ້ຊົມຊິຄິດວ່າແມ່ນອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ສະໄໝກ່ອນນີ້ ຜີສາງຄາງລາຍມັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຂ້ອຍວ່າຄົນທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄປເກີດໄປຄານນະພີ່ນ້ອງ, ເຂົາຍຶດຕິດຍຶດໝັ້ນ, ເຂົາມີຄວາມຍຶດຕິດຍຶດໝັ້ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເວົ້າຕາມພຸດທະສາສະໜາ, ເວົ້າຕາມຄວາມເຊື່ອ, ເວົ້າຕາມເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນນະວ່າ ຄົນຖ້າວ່າຊິຕາຍໄປແລ້ວຫັ້ນ ຈິດໃຈຍັງຍຶດຕິດຍຶດໝັ້ນກັບ ແບບວ່າມີຕົ້ນໝາກມ່ວງ, ມີເຮືອນມີຊານ, ສະຖານທີ່ບ່ອນນັ້ນ, ຈິດໃຈຜູກພັນບໍ່ຢາກໜີໄປໃສຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເວລາຕາຍໄປແລ້ວກໍຈະໄປເປັນເປດຢູ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແລະກໍຕາມຫຼອກຫຼອນຄົນໄປທົ່ວເນາະ, ຈົນຊິເບິດກຳເບິດເວນຕົວເອງ, ພົ້ນຈາກເປດ ຈາກກຳຕົວເອງ ຈາກກຳນັ້ນໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ແລະຈຶ່ງໄປເກີດເປັນສັດອື່ນ, ເປັນສັດເດຍລະສານ, ເປັນງົວ ເປັນຄວາຍ ເປັນເປັດ ເປັນໄກ່ ຫຼືວ່າເປັນແນວອື່ນໄປກໍແລ້ວແຕ່, ຫຼື ຈັ່ງຊິໄດ້ມາເກີດເປັນຄົນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຄົນເຮົາວຽນວ່າຍຕາຍເກີດແບບນັ້ນໃດ໋. ພຸດທະສາສະໜາເພິ່ນສອນວ່າ ຄົນເຮົານີ້ເກີດມາແລ້ວກໍວຽນວ່າຍຕາຍເກີດ, ຕາບໃດທີ່ຍັງມີກິເລດຕັນຫາຢູ່ ກໍຍັງມີເຍື່ອໃຍຢ່າງທີ່ຍັງຈະເກີດຢູ່ນະພີ່ນ້ອງ. ວຽນວ່າຍຕາຍເກີດ, ເກີດເປັນສັດນະລົກ, ເກີດເປັນເປດອະສຸລະກາຍ, ເກີດເປັນຜີເປັນສາງ ຫຼືວ່າເກີດເປັນສັດສາວາສິ່ງກໍວ່າກັນໄປ ຕາມວິບາກກຳຂອງໃຜລາວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາດນີ້ ດ້ວຍຄວາມວ່າບ້ານນັ້ນເປັນບ້ານຮ້າງພີ່ນ້ອງ, ທີ່ເຂົາອົບພະຍົບໂຍກຍ້າຍອອກໜີ, ແລ້ວມັນເປັນບ້ານທີ່ວ່າ ຊິເວົ້າວ່າມີອາຖັນກໍວ່າໄດ້ ຜູ້ໃດໄປຢູ່ ໄປຢູ່ບໍ່ໄດ້, ມັກເຈັບ ມັກເປັນ ເປັນນັ້ນເປັນນີ້, ມັນຍັງເຂັດ ພີ່ນ້ອງ, ເວົ້າພາສາບ້ານວ່າເຂັດ. ເປັນບ່ອນທີ່ວ່າ ເຂົາຢູ່ບໍ່ໄດ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ເຂົາຈຶ່ງເປັນບ້ານຮ້າງ, ເຂົາຈຶ່ງໜີພີ່ນ້ອງ, ເຂົາຈຶ່ງໜີເນາະ. ແມ່ໃຫຍ່ກັບມາເຮືອນນະ ມາເລົ່າສູ່ໝູ່ຟັງ, ເຈົ້າເຫັນບໍ່ ເຈົ້າເຫັນບໍ່, ຂ້ອຍເຫັນອັນນັ້ນ ຂ້ອຍເຫັນອັນນີ້, ຂ້ອຍເຫັນແບບນັ້ນ ຂ້ອຍເຫັນແບບນີ້, ແລ້ວກໍເລົ່າສູ່ກັນຟັງ. ເຈົ້າເຫັນບໍ່? ບາງຄົນ ຫຼາຍຄົນວ່າບໍ່ເຫັນ, ບໍ່ນາ ບໍ່ຈັກ, ຂ້ອຍມົວແຕ່ເກັບບັກມ່ວງ ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນດອກ ວ່າຊັ້ນ. ແມ່ໃຫຍ່ເຫັນຄົນດຽວ ລາວຢ້ານ ຢ້ານ ລາວວ່າ ຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນມາບໍ່ໄປຈັກເທື່ອ, ລາວຢ້ານ ລາວວ່າ ລາວເຫັນເດີ ລາວບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ, ລາວມາເລົ່າສູ່ເຂົາຟັງ. ບາດນີ້ຄົນເຖົ້າເນາະ ຄົນເຖົ້າ ຄົນທີ່ເກີດກ່ອນລາວ ເພາະວ່າແຕ່ສະໄໝກ່ອນລາວເປັນສາວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ລາວເປັນສາວ. ບາດນີ້ຜູ້ໃຫຍ່ກໍເວົ້າສູ່ຟັງວ່າ ເຈົ້າຢ່າໄປອີກເດີ ວ່າຊັ້ນ, ບ່ອນຫັ້ນມັນເປັນບ້ານຮ້າງ ມັນມີອາຖັນ, ບ່ອນຫັ້ນມັນເປັນບ້ານທີ່ເຂົາຢູ່ບໍ່ໄດ້ ແລ້ວເຂົາໜີ ເຂົາໜີ ເພາະວ່າລູກເຂົາຫັ້ນ ລູກຜູ້ທີ່ເຂົາໄປຢູ່ຫັ້ນ ເຂົາປຸກຖຽງ ປຸກເຮືອນ ປຸກຊານຢູ່ຫຼາຍຫຼັງຄາເຮືອນເນາະ ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານນັ້ນນະ. ລູກເຂົາຕາຍ, ບາງເທື່ອກໍຜົວເຂົາຕາຍ, ບາງເທື່ອກໍເມຍເຂົາຕາຍ, ແບບວ່າເຂົາວ່າປອບນະ, ມີປອບ ມີຜີເອົານະ, ມີຜີປອບ ມີຜີເອົາ, ມີຜີເອົາ ມີຜີກິນ ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ. ແລ້ວກໍລູກເຕົ້າມັກເຈັບມັກເປັນ ບໍ່ຢູ່ດີມີແຮງ, ບາງເທື່ອກໍນັ່ງຢູ່ຂັ້ນໄດດີໆ ກໍຕົກຂັ້ນໄດຈັ່ງຊີ້ນະ, ຕົກເຮືອນຕົກຊານ ແລ້ວກໍຕາຍຊີ້ນະ ພີ່ນ້ອງ. ມັນເຂັດ ມັນຢ້ານຊີ້ນະ, ເຂົາກໍເລີຍບໍ່ພາກັນຢູ່ ເຂົາກໍເລີຍໜີ ພີ່ນ້ອງ. ບາງເທື່ອກໍຕົກກົກໄມ້ກົກຕອກແຖວນັ້ນຕາຍ ເປັນໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຄອບຄົວສີ່ຫ້າຫຼັງຄາເຮືອນ ຜູ້ນີ້ເຂົາກໍໜີເລີຍພີ່ນ້ອງ, ເຂົາກໍໜີ ເຂົາບໍ່ຢູ່ນີ້ ມັນກໍເປັນບ້ານຮ້າງເລີຍນະພີ່ນ້ອງ, ມັນເປັນບ້ານຮ້າງ. ບາດນີ້ມັນຍັງມີຫຼົງເຫຼືອແບບຮ່ອງຮອຍຄົນເຄີຍຢູ່ນະ, ມີສາກມອງສາກຫຍັງທີ່ວ່າ ບ່ອນເຂົາຢູ່ ເຂົາລ້ຽງໝູລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ ມີເຮືອນຮ້າງເຮືອນຫຍັງ, ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ຫັ້ນ ບໍ່ເຫັນແລ້ວ, ເຫັນຮ່ອງຮອຍໜ້ອຍດຽວ, ແຕ່ວ່າສະໄໝບ່າວລອນຍັງນ້ອຍໆ ຍັງເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ, ຍັງເຫັນຮ່ອງຮອຍເກົ່າ ໆ ບ່ອນທີ່ເຂົາເຄີຍຢູ່ ເປັນກອກນ້ຳ ເປັນບ່ອນເຂົາຕັກນ້ຳ ເປັນນ້ຳສ້າງນ້ຳຫຍັງ ເຫັນພີ່ນ້ອງ, ຍັງປາກົດເຫັນຢູ່. ແມ່ໃຫຍ່ກໍຢ້ານແທ້ ຢ້ານວ່າ ບ່າວລອນຄິດວ່າ ອາດຈະເປັນຜີກອງກອຍກໍເປັນໄປໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າອາດຈະເປັນຜີເປດ ທີ່ເຂົາຍຶດຕິດຍຶດໝັ້ນ ທີ່ເຂົາ ມີຄວາມຜູກພັນ ແບບວ່າເຂົາຊິຕາຍແລ້ວ ເຂົາຍັງຄິດເຫັນສົມບັດອີ່ຫຍັງເຂົາຕ່າງໆຫັ້ນນະ, ເຂົາບໍ່ຢາກໜີຫັ້ນນະ, ເຂົາກໍເລີຍຕາຍແລ້ວໄປແລ້ວ ເຂົາກໍໄປເກີດເປັນເປດຢູ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສຳຄັນເດີພີ່ນ້ອງ, ຈິດດວງສຸດທ້າຍ ຖ້າເຮົາມີຄວາມຍຶດໝັ້ນຍຶດຕິດອັນໃດ ເຮົາກໍຊິໄປເກີດເປັນເປດ ຫຼືວ່າເກີດເປັນສັດ ທີ່ວົນວຽນຢູ່ຫັ້ນ ບໍ່ໄປໃສນະພີ່ນ້ອງ. ເກີດເປັນໝູໝາເປັດໄກ່ ເປັນຂີ້ກຽບຂີ້ໂກກໍແລ້ວແຕ່ແຫຼະ, ຊິບໍ່ໄປເກີດບ່ອນອື່ນນະພີ່ນ້ອງ, ເພາະວ່າຈິດໃຈເຮົາມີຄວາມຍຶດໝັ້ນຍຶດຕິດນະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຈະຕາຍໄປນະພີ່ນ້ອງ. ເພາະສະນັ້ນເພິ່ນວ່າໃຫ້ປ່ອຍວາງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ຄິດເຫັນຄຸນງາມຄວາມດີ ຄິດເຫັນບຸນກຸສົນທີ່ເຮົາເຮັດ ທີ່ເຮົາສ້າງ ແລ້ວເຮົາຊິຈິດໃຈສະຫງົບ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປເກີດດີເຖິງສຸກເດ້ ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ ເວລາຄົນຊິຕາຍ ເຮົາຈະໄປບອກວ່າ ໃຫ້ມີສະຕິເດີ ໃຫ້ປ່ອຍວາງ ພຸດໂທ ພຸດໂທ ຫຍັງປະມານນີ້ ໃຫ້ຈິດໃຈເຮົາມັນຕັ້ງຢູ່ໃນພຸດໂທ ໃນພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງ ບໍ່ໃຫ້ເຮົາຈິດໃຈວອກແວກໄປທາງອື່ນນະ. ເພາະວ່າຫຼັງຈາກຖ້າວ່າເຮົາ ຈິດໃຈເຮົາຫັ້ນ ຍຶດຕິດຍຶດໝັ້ນກັບສິ່ງໃດແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄປເກີດເປັນອັນນັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງ. ແບບມັນໜັກຕົວໃດ ມັນກໍຊິໄປຕົວນັ້ນ. ຖ້າເຮົາຈິດດວງສຸດທ້າຍ ເຮົາຄິດໄປຕົວໃດ ຄິດເຫັນບາບເຫັນກຳ ເຫັນສິ່ງທີ່ເຮົາເຮັດບໍ່ດີ ຂ້າສັດຕັດຊີວິດ ບຽດບຽນຄົນອື່ນເນາະ ຈິກຈັກມັກໄລ້ ຂ້າເຈົ້າເອົາຂອງ ຈັ່ງຊີ້ ເຫັນແຕ່ຄວາມບໍ່ດີບໍ່ງາມຂອງຕົວເອງເນາະ, ຈິດໃຈກໍເສົ້າໝອງ ກະວົນກະວາຍ, ບັດຕາຍໄປແລ້ວກໍໄປເກີດເປັນສັດເດຍລະສານ, ເປັນສັດນະລົກ, ເປັນເປດອະສຸລະກາຍ ກໍວ່າກັນໄປ, ທຸກທໍລະມານເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າຈິດໃຈແຈ່ມໃສ ຄິດເຫັນບຸນເຫັນບາບ ຄິດເຫັນບຸນເນາະ, ຄິດເຫັນສິ່ງຄຸນງາມຄວາມດີທີ່ຕົວເອງເຮັດນະ ພີ່ນ້ອງ, ຈິດໃຈ ແຈ່ມໃສຊື່ນບານເນາະ, ຈິດໃຈກະມີຄວາມສະຫງົບ. ເວລາລົ້ມຫາຍຕາຍເສຍຈາກ ຫຼືວ່າສິ້ນຊີວິດໄປ ກະຊິໄປເກີດຢູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ຫຼືວ່າດີໄປກວ່ານັ້ນ ກະເກີດມາເປັນມະນຸດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເກີດມາເປັນມະນຸດ ແລ້ວກະພົບພຸດທະສາສະໜາ ແລ້ວກະໄດ້ສ້າງຄຸນງາມຄວາມດີ ແລ້ວກະສະສົມບາລະມີໄປເລື້ອຍໆ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເກີດທີ່ມັນ ເກີດໃນຖານະທີ່ສູງຂຶ້ນໄປເລີຍນະພີ່ນ້ອງ, ບໍ່ຕົກຕ່ຳນະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າງຕ່ຳສຸດກໍເກີດມາເປັນມະນຸດ ແລ້ວກໍເກີດມາຢູ່ໃນປະເທດທີ່ບໍ່ຖືກໄພສົງຄາມ, ໄປເກີດຢູ່ໃນປະເທດທີ່ສະຫງົບຮົ່ມເຢັນ ຢູ່ພາຍໃຕ້ອ້ອມກອດແຫ່ງສິນແຫ່ງທຳ, ບໍ່ເກີດຢູ່ໃນບ່ອນທຸກບ່ອນຍາກນະພີ່ນ້ອງ. ທຸກຄົນອາດຊິສັງເກດເຫັນວ່າ ບາງຄົນເກີດຢູ່ໃນບ່ອນທະເລຊາຍ, ບ່ອນທຸລະກັນດານ, ບ່ອນອີຣັກອີຣານ ເຫັນບໍ່? ບ່ອນປະເທດທີ່ວ່າບໍ່ມີຄວາມສະຫງົບນະ, ມີການຍິງການຂ້າກັນ, ມີການວຸ່ນວາຍນະ, ແບບທຸກຍາກຫັ້ນນະ. ເຮົາຄິດວ່າປະເທດລາວ, ປະເທດໄທເຮົານີ້ ຫຼືວ່າປະເທດຫວຽດນາມ, ປະເທດຂະເໝນ, ປະເທດໃດກໍແລ້ວແຕ່ທີ່ວ່າຢູ່ອາຊີເຮົານີ້, ເຮົາວ່າຄິດວ່າທຸກວ່າຍາກ, ເຮົາຍັງມີນາເຮັດກິນ, ມີທີ່ທຳການກະເສດໄດ໋. ດິນດຳນ້ຳຊຸ່ມ, ເຮົາເກັບຜັກຫັກໜໍ່ຢູ່ຕາມທຳມະຊົມມະຊາດ ປອດສານພິດ, ຍັງເປັນປະເທດທີ່ມີຄວາມສະຫງົບເນາະ, ມີຄວາມສະຫງົບຮົ່ມເຢັນ, ບໍ່ມີໄພສົງຄາມຫຼາຍປານໃດ. ແຕ່ຖ້າເຈົ້າໄປເກີດຢູ່ບ່ອນທຸກບ່ອນຍາກ, ບ່ອນທຸລະກັນດານ, ຄັນໜາວກໍໜາວຈົນຕາຍ, ຄັນຮ້ອນກໍຮ້ອນຈົນຕາຍຈັ່ງຊີ້, ອຶດຢາກໝາກແຄ້ນຈັ່ງຊີ້. ຫຼາຍຄົນອາດຊິເຫັນເນາະ, ປະເທດທີ່ທຸກຍາກທີ່ສຸດນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ, ເຂົ້າຊິກິນຍັງບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ, ງ່ອຍເປ້ຍເສຍຂາ, ເປັນມະລອງຈ່ອງຈ່ອຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາໜ້າສົງສານ. ອັນນີ້ເຮົາດີແຫຼະ ທີ່ເກີດມາເປັນມະນຸດ ທີ່ວ່າເກີດຢູ່ໃນປະເທດທີ່ວ່າມີຄວາມສະຫງົບຮົ່ມເຢັນ ແລ້ວກະມີພະພຸດທະສາສະໜາ, ມີສາສະໜາຂອງພະໂຄດົມເຮົາ, ພະພຸດທະເຈົ້າຂອງເຮົາປັດຈຸບັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນຊັ້ນຈະໄປເກີດບ່ອນອື່ນວຸ່ນວາຍຂະໜາດນີ້. ເຮົາທຸກກາຍ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ທຸກໃຈ, ເຮົາຍັງມີສິນມີທຳ ມີທຳມະ ຄອຍເປັນສິ່ງທີ່ວ່າປົດເປື້ອງໃຫ້ເຮົາປ່ອຍວາງໄດ້. ເພາະຖ້າເຮົາຍຶດໝັ້ນຍຶດຕິດ ຄືບ່າວລອນເວົ້າແຫຼະ, ຊິໄປເກີດເປັນສັດເດຍລະສານ ເປັນເປດອະສຸລະກາຍ ວຽນວາຍຢູ່ຫັ້ນ, ບໍ່ໄປເກີດໄປຄານຈັກເທື່ອໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາດນີ້ແມ່ໃຫຍ່ລາວກະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າລາວຫັ້ນເນາະ ບໍ່ເຫັນຈັ່ງຊັ້ນ ລາວກໍບໍ່ໄປເກັບບັກມ່ວງຈັກເທື່ອໃດ ບ່ອນບ້ານຮ້າງ. ລາວກໍຢ້ານ ລາວເລົ່າສູ່ຟັງ. ບ່າວລອນສະຫຼຸບໃຫ້ວ່າອາດຈະເປັນຜີກອງກອຍພີ່ນ້ອງ, ກອງກອຍ ແລ້ວກະ ຫຼືເປັນເປດທີ່ເຂົາເຝົ້າກົກຕົ້ນບັກມ່ວງຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ, ເຝົ້າບ້ານຮ້າງຫັ້ນ ເຂົາເຮັດໃຫ້ເຫັນນະ. ມັນບໍ່ແມ່ນທຸກຄົນທີ່ຈະເຫັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ໃຫຍ່ລາວບໍ່ຕົວະຕິ ລາວອາຍຸ 100 ກວ່າປີ, ລາວເປັນແມ່ໃຫຍ່ ເປັນແມ່ໃຫຍ່ໂກະເນາະ ຂອງບ່າວລອນເອງເນາະ, ລາວເລົ່າສູ່ຟັງໄດ໋. ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານພີ່ນ້ອງ, ເປັນຕາຢ້ານ. ເພາະສະນັ້ນ ຄົນເຮົານີ້ ຖ້າວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ເປັນຈັ່ງຊັ້ນ ໃຫ້ເຮັດບຸນກຸສົນ ຄຸນງາມຄວາມດີໄວ້ຫຼາຍເດີ. ແລ້ວກະມີຈິດໃຈສະຫງົບຮົ່ມເຢັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຈັ່ງຊິເປັນຄົນທີ່ມີສະຕິ ຢູ່ກັບປັດຈຸບັນ ແລ້ວກະມີທຳມະຄຸ້ມຄອງຈິດໃຈເນາະ, ມີພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງເປັນທີ່ເພິ່ງ, ມີພະລັດຕະນະໄຕເປັນທີ່ເພິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮົາຈັ່ງຊິບໍ່ຕົກຕ່ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຄວາມເຊື່ອເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຜູ້ໃດຊິເຊື່ອກໍໄດ້ ບໍ່ເຊື່ອກໍບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ, ແຕ່ວ່າບ່າວລອນເວົ້າສູ່ຟັງເນາະ. ຂະໜາດບ່າວລອນເວົ້າກັບບ່າວລອນຍັງໜັງຄີງລຸກ ແບບວ່າໜັງຄີງລຸກ ແບບວ່າຂົນແຂນຈົນຊູຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ. ເປັນຕາຢ້ານເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາຢ້ານ. ໂຕບັກໃຫຍ່ ຄາບກົກບັກມ່ວງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນເປດ ຫຼືຜີກອງກອຍ. ພວກນີ້ຫັ້ນ ຄັນຜີກອງກອຍເອີ້ນວ່າຄືຄົນເຮົາແຫຼະ, ແຕ່ວ່າເຂົາອາໄສຢູ່ໃນປ່າໃນດົງ, ເຂົາມີລິດມີເດດອັນໃດອັນໜຶ່ງ, ເຂົາເອີ້ນວ່າເປັນອະມະນຸດ. ເຄິ່ງຜີເຄິ່ງຄົນນະພີ່ນ້ອງ, ຄ້າຍໆແບບນັ້ນ. ເຂົາຊິຫາກິນກະປູ ຫາກິນຫອຍ ກິນເໝັ້ນ ກິນນັ້ນກິນນີ້ໄປ, ເຂົາມີອາຫານຂອງເຂົາຄືກັນນະ. ແຕ່ວ່າຖ້າເປັນເປດນີ້ແມ່ນວ່າ ຄັນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງ ເຂົາບໍ່ປາກົດໃຫ້ເຫັນ. ສ່ວນໃຫຍ່ເຂົາຈະສັ່ງເຮັດເປັນລົມ ເປັນ ເອີ້ນວ່າບັນດານເຮັດໃຫ້ເປັນລົມເປັນແລ້ງອີ່ຫຍັງ ແບບເປັນຄືວ່າຜີຫຼອກເຮົານະ, ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ເຫັນໂຕນະ. ສັ່ນກົກໄມ້ກົກຕອກໃສ່ຫຍັງໃສ່ຈັ່ງຊີ້ນະ, ຫຼືວ່າມາ ເຮົານອນຢູ່ມາອຳມາຫຍັງເຮົາ ແລ້ວແບບວ່າເຮັດເຮົາຫາຍໃຈບໍ່ອອກອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ. ໄປເຂົ້າຝັນກໍຫຍັງເຮົາຊີ້ນະ. ແບບວ່າບາງຜີບາງຕົນກໍສະແດງລິດບໍ່ຫຼາຍນະ, ແບບວ່າພໍຊິໃຫ້ເຂົາເຫັນ ບໍ່ພໍຊິໃຫ້ເຂົາເຫັນຈະຈານະ, ເຫັນຕໍ່ໜ້າຈະຈານະ. ແຕ່ວ່າພໍແຕ່ວ່າໄປບັນດານເຮັດໃຫ້ເຂົາຝັນເຫັນອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ, ໄປບອກຄວາມຝັນວ່າເຮັດບຸນໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ຂ້ອຍຢາກໄປເກີດໄປຄານ, ຂ້ອຍຢູ່ນີ້ມາດົນແລ້ວ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ປະເພດໜຶ່ງເນາະ. ປະເພດໜຶ່ງນີ້ ເອີ້ນວ່າຫ້ຽນ ຖືວ່າຮຸນແຮງ ເກັ່ງ ປາກົດໃຫ້ເຫັນເລີຍ. ຈັງຫວະທີ່ວ່າຟ້າເຫຼື້ອມມາບ ເພາະວ່າເຮົາແນມເຫັນນະ ມັນຈະແຈ້ງສະຫວ່າງວ່າໄດ້ ຟ້າເຫຼື້ອມແຮງ. ຄາບກົກບັກມ່ວງຢູ່ ຕາແດງຊ້ຳຢູ່. ເປັນເປດເດ້ພີ່ນ້ອງ, ເປດທີ່ບໍ່ໄດ້ໄປເກີດໄປຄານ ເຝົ້າກົກບັກມ່ວງ ເຝົ້າບ້ານໝູ່ບ້ານນັ້ນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ, ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານແຖວນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສຽວແຮງ ເປັນຕາຢ້ານ. ດຽວນີ້ເປັນປ່າເປັນດົງໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ, ເປັນປ່າເປັນດົງ. ບາດນີ້ ບ່ອນນັ້ນມັນກໍເປັນແຄມລອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ໂດຍຄວາມວ່າມັນເປັນເກາະເນາະ, ມັນກໍເພລົງໄປນຳ, ປ່າຊ້າກໍເພໄປນຳ. ຖືວ່າບ້ານຮ້າງໃກ້ໆກັບປ່າຊ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ, ໃກ້ໆບໍ່ໄກກັບປ່າຊ້າ ປ່າຊ້າ. ບາດນີ້ບ້ານຮ້າງນັ້ນກໍບໍ່ມີຄົນຢູ່ ກໍສ່ຳຄືປ່າຊ້າພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າກາງເວັນນີ້ກໍໂອເຄຢູ່ ພໍຍ່າງຢູ່, ຄັນມີຄົນສວນໄປສວນມາ ມີໄຮ່ມີນາໃກ້ກັນ ກະຜູ້ເຂົາໄປຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາກໍອົບອຸ່ນແດ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຖ້າວ່າເປັນກາງຄືນມານີ້ ເຢັນເຫຍື້ອໆ ບໍ່ມີໃຜໄປກາຍແຖວນັ້ນ, ເຂົາຢ້ານພີ່ນ້ອງ, ບໍ່ມີໃຜໄປກາຍ, ເຂົາຢ້ານຈຸດນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າມັນເປັນຕາຢ້ານ, ມັນເປັນບ້ານຮ້າງ ເປັນບ້ານໃນຕຳນານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ໃຫຍ່ເລົ່າສູ່ຟັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ, ເລົ່າສູ່ຟັງ. ບ່າວລອນກໍມາເລົ່າໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຟັງຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ໄດ້ຟັງຕື່ມອີກ ເພື່ອໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ລະນຶກເຖິງວ່າ ລະນຶກເຖິງພາບວ່າ ມັນເປັນຕາຢ້ານຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ, ວ່າມັນມີຂອງແນວນີ້ເນາະ, ມັນມີຢູ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າ ຖ້າບໍ່ເຊື່ອຢ່າລົບຫຼູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ບໍ່ເຊື່ອຢ່າລົບຫຼູ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ, ມີແຕ່ວ່າຟັງໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ເນາະ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຫຼືກົດຕິດຕາມບ່າວລອນໄວ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ໜ້າບ່າວລອນກໍຊິມາເລົ່າສູ່ຟັງອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ມີເລື່ອງແບບຫຼອນໆ ມີເລື່ອງແບບເລື່ອງລາວແບບເກົ່າໆເນາະພີ່ນ້ອງ, ບ່າວລອນກໍຊິມາເວົ້າສູ່ຟັງອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບເລື່ອງລາວມື້ນີ້ ບ່າວກໍເບິດພຽງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລື່ອງແມ່ໃຫຍ່ຫອມເນາະ, ແມ່ໃຫຍ່ຂອງບ່າວລອນຊື່ແມ່ໃຫຍ່ຫອມເດີ, ລາວເສຍຊີວິດໄປແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວຕອນນີ້ລາວກະໄປເກີດດີເຖິງສຸກແລ້ວ ບ່າວລອນຄິດວ່າ, ເພາະວ່າລາວເປັນຄົນຢູ່ໃນສິນກິນໃນທຳເນາະ, ເປັນຄົນມັກເຮັດບຸນເຮັດທານມາ, ລາວເປັນຄົນດີວ່າ ເຮົາເຊື່ອໝັ້ນລາວແບບນັ້ນ, ເປັນນາງຟ້າຢູ່ສະຫວັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຮົານຳເອົາເລື່ອງລາວທີ່ວ່າລາວໄດ້ເລົ່າສູ່ຟັງນະ ມາເລົ່າຕໍ່ເນາະ, ເພື່ອໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຟັງໄດ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອພິຈາລະນາຕາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ແລ້ວບ່າວລອນຊິມີເລື່ອງຫຼອນໆ ມີເລື່ອງເກົ່າໆ ເລື່ອງລີ້ລັບມາເວົ້າສູ່ຟັງ ມາເລົ່າສູ່ຟັງອີກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວລອນຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.